ཨོ་ད་དེ་རྨོས་ཡིན་ལོ། རྨོས་ཀྱི་ཡུལ་གོ་རེད་དོ། རྨོས་སམ་ད་དེབ་སྐྱེལ་དེ་རོང་པའི་ཁ་སྐད་དུ་མུ་ཤི་གང་འོང་ཟེར་དོ། ང་ད་འདི་གང་ང་ཚོ་དེ་མཆོད་རྟེན་མན་ཐང་དགོན་པ་ཨ་ནི་ཤོད་དེ་སྐོར་ལ་ཁོང་རྩད་གཅོད་དེའི་སྐོར་ལ་སླེབས་ཡོད། ད་ལྟ་ང་དེ་གང་དུ་ད་ལྟ་བསམ་གཏན་ཕུག་གམ་འདི་ཇོ་རུ་གདུང་རྟེན་ཟེར་དོ་དེ་ལ་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། ད་འདི་ལམ་ལ་ཡོད་ལ་ད་འདི་ཕལ་ཆེར་རྡོ་ལ་འདི་ང་ལྟ་ཁྱེད་ཚོ་མ་ཡིན་ད་རྐུབ་ཅིག་བྱས། དེ་འདྲ་རུ་ཏག་ཏག་དང་ཕལ་ཆེར་དེ་ཡང་ད་ཅིག་ངོས་ཆ་ན་ཅིག་ཞབས་རྗེས་དེ་འདྲ་ཚུར་ལ་ཅིག་ཚུར་ལ་ས་རེད་ཟེར་ཤེས་ཡིན། ད་འདི་ལ་ཕལ་ཆེར་མཚམས་ཁང་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ད་ཅིག་གྲོང་པ་དེ་ཡང་གྲོང་འདྲ་བོ་དང་། དེ་འདྲ་བྱས་ན་དེ་འདྲ་བྱེད་དོ། ད་དེ་བསམ་གཏན་གླིང་འདི་ད་འདི་གང་ལ་ཡོད་རེད། བསམ་གཏན་གླིང་ཨ་ནི་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཞུ་བ་ད་ལྟ་དེ་རྨོས་ཡུལ་གྱི་མེས་དར་རྒྱས་གསུང་དོན་ལྟར་ན་སྔོན་མ་དེར་ད་ཇོ་རུ་ ཟེར་ལུང་པ་ཞིག་ཡོད་རེད། རྨོས་ཕུ་དེ་ལ་ཨ་ནི་ཁོང་གི་དགོན་པ་ཕལ་ཆེར་ཀརྨ་པའི་དགོན་པའི་དགོན་ལག་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་ཁོང་ཚུར་དེ་ཕེབས། ཕལ་ཆེར་དེ་གི་ཨ་ནི་དྲན་རྟེན་ཨ་ནི་གདུང་རྟེན་དང་ཨ་ནི་བསམ་གཏན་གླིང་དགོན་པ་བཞེངས་རེད་ཟེར་འདུག་ཨ་རེ། ང་རྒྱབ་ལོགས་ད་རྨོས་ལུང་པ་རེད། ང་ད་ལྟ་འདི་ནས་ཡ། འོ་ཡ་བཟང་དེ་ཐང་རང་བཤད་དོ། ད་ང་བསམ་གཏན་གླིང་ཕུག་པ་ཉིན་ར་ད་ལས་འགྲོ་ཡིན། ཇོ་རུ་གདུང་རྟེན་འོ་དེ་རེད་དོ། ཨོ་ལགས་སོ། ད་ང་ད་ཐ་མ་ད་དེ་ཇོ་རུ་གདུང་རྟེན་དང་ད་དེ་དངོས་གནས་གྲུབ་གནས་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཨ་ནི་ཇོ་རུ་བླ་མ་ཞུ་བ་ཅིག་ད་ལྟ་དེ་བཀའ་བརྒྱུད་དགོན་པའི་ད་ཇོ་རུ་ས་ཆ་ཅིག་ནས་སླེབས་པ་རེད་ཟེར་འདུག་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་དགོན་པ་དེ་གི་ད་ལྟ་ཀརྨ་པའི་དགོན་ལག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་འདི་པ་ལ་སླེབས་ནས་ཨ་ནི་མཚམས་བསྙེན་སྒྲུབ་དེ་འདྲ་མཛད་ནས་བཞུགས་རེད་ཟེར་འདུག་ད་འདི་ཕུག་པ་དེ་ཨ་ནི་བསམ་གཏན་གླིང་ཕུག་བསམ་གཏན་ཕུག་ཕལ་ཆེར་ད་རྨོས་པ་ཡུལ་བ་ཁོང་ཚོས་བཞེངས་པ་ཡིན། དེ་འདྲ་ཡིན་ས་རེད། ཕལ་ཆེར་ད་དེ་རིག་གནས་གསར་བརྗེ་སྐབས་དེ་བ་ཡིན་ས་རེད། དཔྱད་པ་རུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཕ་ཕྱོགས་དེ་སློབ་གྲྭ་རེད། ད་རྨོས་པའི་ཡུལ་ལམ་ད་ང་ཚོའི་དེབ་སྐྱེལ་ནང་ད་མུ་ཤི་གང་འོང་ཟེར་འདུག་ནེ་པ་ལི་ཁ་སྐད་དུ། ལགས་སོ། ད་ང་དེ་ནས་མར་བབས་འགྲོ་དགོས་ཡོད་ཕལ་ཆེར། འོ་དེ་རེད་འདུག་ད་ངའི་མི་ཅིག་ཡིན། ཕྱོགས་གཅིག་གིས་ད་ཅིག་ཡིད་ཆེས་བྱེད་མཁན་དང་ཉམས་ལེན་པ་དེ་ཚོ་ཏོག་ཙམ་ཉམས་རྒུད་སོང་བའི་རྒྱུ་མཚན་འདྲ་བོ་ཞིག་བརྟེན་ནས་ཕལ་ཆེར་དེའི་གདུང་རྟེན་འདི་ཚོ་ད་གསར་པ་བཞེངས་ཚར་སོང་རེད་འདུག་དགྲ་ལྷ་དར་ལྕོག་ཚོ་ཡང་བཙུགས་འདུག་ད་དེ་འདྲ་རེད་འདུག། ད་འདི་ནང་ལོགས་ལ་ནི་ཆར་པ་དང་དེ་འདྲའི་དེ་དཀའ་ལས་འདྲ་བོ་འཕྲད་འདུག་ཁང་པ་དེ་ནི་བཟོ་བཅོས་དེ་ནང་དེ་ཚོ་ཧ་ཅང་ཡག་པོ་འདུག་ལེགས་པོ་འདུག་སྒོ་དེ་ཅི་དང་ཡང་ང་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ངའི་མིག་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་བེད་སྤྱོད་བྱས་འདུག། ཕལ་ཆེར་ས་ཆ་དངོས་གནས་ཅིག་ཉམས་བཅོས་དེ་འདྲ་བྱུང་བས་ན་འབྲུག་ཡུལ་གྱི་ཨ་ནི་སྟག་ཚང་དང་གཅིག་མཚུངས་རེད་འདུག་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན་ནོ། དེ་འདི་གཟིགས་དང་། རྩིག་པ་དང་དེ་འདྲ་ཧ་ཅང་ལེགས་པོ་འདུག་རྡོ་དེ་ཚོ་ཡང་དངོས་གནས་ཨ་ནི་སྲབ་ཏ་མཐུག་པོ་དེ་འདྲ་རེད་འདུག། ད་ལྟ་ང་རྨོས་ཡུལ་ལ་སླེབས་ཟིན་སོང་། ད་ལྟ་ཡ་གང་བསམ་གཏན་གླིང་གི་བསམ་གཏན་ཕུག་པ་ནས་མར་སླེབས་ཚར་སོང་ཡིན། ད་ད་ལྟ་འདི་མཆོད་རྟེན་འདི་ད་ལྟ་ཀོ་མང་ཁབ་རག་ཚང་གི་ཨ་ནི་བླ་མ་བྱམས་པ་བསྟན་འཛིན་རྒྱལ་མཚན། བྱམས་པ་བསྟན་འཛིན་རྒྱལ་མཚན་ཞུ་མཁན་ཅིག་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་མར་ཀུམ་དེ་ལ་བཞུགས་ཡིན་ས་རེད། ཕལ་ཆེར་འབྲི་གུང་སྐྱབས་མགོན་ཨ་ནི་ཁོང་གི་རྩ་བའི་བླ་མ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཨ་ནི་ཁོང་གི་ད་དེ་གདུང་རྟེན་དེ་འདིར་ཡིན་ས་མ་རེད། ཕལ་ཆེར་ད་བྱིན་རླབས་ཀྱི་རྟེན་འདྲ་བོ་ཅིག་གི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་དེ་ལ་བཞེངས་པ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་ད་ལྟ་དེ་མེས་དར་རྒྱས་རྨོས་ཡུལ་གྱི་མེས་དར་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་དེ་འདྲ་འདུག་ད་དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་ཞིག་བཞུགས་འདུག་ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་འདི་ཚོ་ཡི་དངོས་གནས་ད་ལྟ་རྩིག་པ་དང་དེ་ཚོ་ཡག་པོ་འདུག་ཡིན་ནའི་ད་དུང་འདི་འདམ་བག་ཡང་བཀོད་འདྲ་བོ་དང་དེ་ནི་ཅིག་གསེར་རྩི་དེ་འདྲ་བོ་དེ་ད་དུང་ཡང་དེ་འདྲའི་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་དགོས་ཡ་གི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲ་བོ་ཆགས་བསྡད་འདུག་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ལགས་སོ། ཚོ་བཟང་པོ་ལགས། ད་ཕེབས་པ་ཕྱི་མ། ད་ལྟ་འུ་རྨོས་ཡུལ་དུ་ནང་ལ་ངས་ལས་དོན་ར་དེ་འགྲུབ། ད་ངས་འདི་ཅུ་རེ་རེ་བྱས་ཏེ་འགྲུབ་ནོ་ཤེས། ལགས་སོ། རྨོས་ཡུལ། ཁ་ཐུག་དེ་རེད། ཅུ། ད་ལས་མེད། རྨོས་ཡུལ་ཞོགས་པ་དེ་རེད། ད་དེ་རིང་མི་ཚང་མ་ལས་ཀ་འཇུས་ནས་ད། ད་ལས་ཀ་ཁོ་ནས་ཡུལ་སྐྱིད་པོ་འདུག་ཨོ་ད་འོག་ཡིན་བསམ་གླིང་ཕུག་ད་ནི་ཇོ་རུ། ཇོ་རུ་གདུང་རྟེན། དེ་འོག་ལ་ནི་བྱམས་པ་ལགས་བསྟན་འཛིན་རྒྱལ་མཚན་གྱི་ནི། ད་ཁོང་གི་དྲན་རྟེན་གྱི་མཆོད་རྟེན་དེ་འདྲ་ཞིག་འདུག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྣམ་པ་ཚོ་བསྐྱར་དུ་ཨ་ནི་དེ་ལ་ཕེབས་པའི། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས་ཞུ་རྒྱུ་དང་། ཨོ་ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་དེ་རིང་ང་ཚོ་ད་འོ་ང་ཚོ་རྨོས་ལུང་པའམ་ད་ང་ཚོ་གཞུང་གི་ད་ཁ་སྐད་དུ་མུ་ཤི་སྒང་མུ་ཤི་ཡུལ་ཟེར་གྱི་འདུག། མུ་ཤི་སྒང་། ད་དེ་རིང་དེ་ནས་ང་ཚོ་དེ་ཞོགས་པའི་ཆུ་ཚོད་ད་ 7 པ། 7 པ་ལས་ད་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་ 2 སུ་འགོར་སོང་། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་འདི་ནས་ཡར་སྐྱིད་ཐང་དགོན་ཟེར་ས་ཆ་དེ་ལ་ང་ཚོ་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། སྤྱིར་བཏང་གི་ད་སྐྱིད་ཐང་དགོན་ཟེར་དུས་ནམ་རྒྱུན་ནས་ང་རང་ཚོ་ད་ཅིག་ཐེངས་མ་དང་པོ་བྱེད་མཁན་དེ་ཧ་ཅང་གི་ཡག་པོ་འཇོན་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་བརྩིས་ཡོད་རེད་བ་ལ། དེ་འདྲ་ཡིན་སོང་ཙང་ད་སྐྱིད་ཐང་དོལ་གྱི་དགོན་ཆེན་སོང་ད་དོལ་པོ་ལ་ཐེངས་མ་དང་པོ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག། ཡོད་རེད་ཡོད་རེད། ད་དེ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ཞུ་རུ། ཕལ་ཆེར་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ད་ཅིག་ཡུལ་གྱི་ད་རྒན་རྒོན་དང་སོ་སོའི་ཅིག་ཉམས་མྱོང་ས་ཆ་དེ་འདི་དང་འདི་ལ་ཅིག་འགྲིལ་སྐོར་ཡོང་མཁན་གྱི་རྫི་བོ་དང་རྒན་རྒོན་ཁོ་རང་ཚོ་རྣམ་པའི་བཤད་སྲོལ་ཏོག་ཙམ་འདྲ་མི་འདྲ་དང་ཨ་ནི་གནས་ཚུལ་དེ་འདྲ་ཡང་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཆགས་བསྡད་འདུག། སྤྱིར་བཏང་གི་ད་ང་ཚོ་དེ་རོབ་ཙམ་ད་ཁོང་ཚོ་རྒན་པ་ཅིག་ཉམས་མྱོང་མ་ཟད་ད་ཁྱོད་ད་མེས་དར་རྒྱས་ཟེར་ན་ད། སྤྱིར་བཏང་གི་ཡུལ་གྱི་ད་མེས་རྒན་པ་ཞིག་ཁོང་ཚོའི་མེས་ཀྱི་ཞུ་སྟངས་དེ་ཅི་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་དེ། ད་ང་ཚོ་དེ་ནས་ཡར་ད་དུང་སྐར་མ་ 10, 15 བྱས་འདུག་ལམ་ཁ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྒན་བཟང་པོ་ལགས། ཨོ་ཨ་ནི་རྒན་བསྟན་འཛིན་ལགས། མེ་བི་ཤུ་དཀོན་མཆོག་བྱང་། ཨའོ། ད་རྨོས་ལུང་པ་དེ་ཡ་ཁ་པ་ཛ་རི་ཞིག་འདུག་འོ་དེ་རྩ་བ་ལ་རེད། མིན་མ་དེ་བུ་ལས་དེ་ཕལ་ཆེར་ཆུ་ཚོད་ 2 ཙམ་རེ་འགོར་སོང་ང་ཚོ་ལ། ད་བ་ཡ་སྐར་མ་ 10། ད་དུང་དེ་ང་ཚོ་དེ་པག་རེད། འདི་ནི་ཡ་སྐར་མ་ 10, 15 འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་ས་འདྲ་བ་ཕལ་ཆེར། འོ་རེད་ལ། འོ་དེ་ས་ཆར་ང་ཚོ་སླེབས་དགོས་ཡོད། ང་ཚོའི་ལས་རོགས་པ་རྒན་བཟང་པོ་དང་ཨ་ནི་རྒན་པད་མ་བསྟན་འཛིན་གཉིས་ཡོད། ཨ་ནི་རྒན་པད་མ་བསྟན་འཛིན་ལ་དྲི་བ་གཅིག་གཉིས་ཞུ་ཡས་ལ། ཨ་ནི་རྒན་ལགས་ཁོ་རང་མདང་དགོང་ཨ་ནི་ཉིན་གཞག་ལ་ཁོ་རང་ནས་ཅིག་ཞོག་ཤུགས་རོགས་ཞུ་ཞིག་གང་ལ་འགྲོ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་ཕལ་ཆེར་རག་ཁེ་སང་འགྲོ་བྱ་ཡོད་ཟེར་ག་ནི་དང་། རག་མ་སོང་ལ། བརྩེ་བ་ཟེར་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་གི་ཨ་ནི་ད་ལྟ་རྨོས། ད་ཁྱེད་ཕལ་ཆེར་ཐེངས་མ་དང་པོ་འདྲ་བོ་རེད་བ། འོ་རེད་ལ། ཁྱེད་ཀྱི་ཚོར་སྣང་དེ་ག་འདྲ་འདྲ་བོ་ཆགས་སོང་ལ། ཨ་ནི་ལུང་པ་སྐྱིད་པོ། དེ་ས་སྐྱིད་པོ་ཨ་ནི་ཆུ་མོད་པོ་ཤིང་མོད་པོ། དཔེ་མི་སྲིད་སྐྱིད་པོ་རེད་འདུག་ལ། ལགས་སོ། ད་ཁྱེད་རང་ཉེ་བ་ཆུང་དུ་ཆུ་བས་ལ། ལགས། དཔེ་མི་སྲིད། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོས། ཨ་ནི་མཁན་བཟང་པོ་ལ་ད་ཞུ་མ་དགོས་པ་བྱ། མཁན་ལགས་དཔེ་མང་པོ་ཕེབས་མཁན། མདང་དགོང་གི་ཚོར་བ་དམིགས་བསལ་ག་འདྲ་འདྲ་བོ་བྱུང་སོང་ལགས་ཁྱེད་ལ། གང་སྲིད་རྒྱུ། ཅི་སྲིད་རྒྱུ། ཐག་ཐག་ཙམ་བོ་ཡིན་ན། འོ་ད་ང་ཚོ་སྐྱིད་ཐང་དགོན་ད་རྫོགས་འགྲོ་ཡིན། ཁོང་ཚོ་གཉིས་ཡར་སྒང་འགྲོ་བཞིན་པ་རེད་འདུག། ཚང་མ། ཕ་ཏི་ག་ར་བ། ག་ར་ས། གར་སོ་གར་སོ། हामी किथाङ गुम्बा जाँदै छौँ। ढुङ्गै ढुङ्गा भएको बाटो छ। टपमा पुगिहाल्नुभयो। त्यसै हामी अब यता सर्दै, पुग्नलाई मात्र 1 मिनेटको अब दूरीमा चढ्दै छु है। त्यसैले थाकी दिएको। म चाहिँ छन् लेख्नु त कि त्यहाँको। हजुर। དེ་རིང་ག་ན་ག་ན་སླེབས་འདུག་ཤོད། དེ་རིང་ང་ཚོ་ད་སྐྱིད་ཐང་། སྐྱིད་ཐང་དོལ་གྱི་དགོན་གཅིག། ད་དེ་དགོན་པ་དེ་ང་ཚོ་ཡིན་ན་ ཡར་ལ་ད་རང་ཉི་གསལ་ཡར་ལོངས་ས་འདུག་ཆེ། དོལ་གྱི། ད་དེ་ན་ཡང་ཡར་ལ་རྨོས་ཡུལ་འགྲོ་ས་འདུག་ཆེ། རྨོས་ཡུལ་འགྲོ་ས། ད་དོལ་གྱི་དགོན་པ་དང་པོ་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག། ལགས་སོ། ད་རིང་འདི་སྐྱིད་ཐང་དགོན་པ་གྱི་གོ་སྐབས་རག། ད་དེ་སླེབས་ངོས་ནས་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་འདྲ་བོ། ཚོར་བ་སྐྱིད་པོ་འདྲ་བོ་འདུག། ཚ་ཐིང་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད། ཚ་ཐིང་འདྲ་བོ་ཅིག། ལགས་སོ། ད་ཚ་ཐིང་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་ད་བྱིན་རླབས་འཇུག་པའི་ཕལ་ཆེར་རྟགས་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་རེད་འདྲ་བོ་ཅིག། ད་ང་རང་དེ་འདྲ་བོ་ཅིག་དྲན་གྱི་ཡོད་ལགས། སེམས་ལ། གང་ལྟར་དེ་ས་དེ་ལོ་རྒྱུས་ལྡན་པོ་དེ་འདྲ་བོ་རེད་འདུག་ར། རེད་འདུག། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཟི་རི་དང་ཨ་ནི་ས་ཆ་དེ་དཔེ་མཐུན་པོ་ཞེ་པོ་འདུག་པ། འོ་འདུག་སེ། སྐྱིད་ཐང་དོལ་གྱི་དགོན་གཅིག་ཟེར། ད་དོལ་པོ་ནས་ཕལ་ཆེར་དོལ་པོ་དེ་དགོན་པ་ཐོག་མ་དང་པོ་བྱུང་བ་དེ་འདི་རེད་འདུག། ད་དེ་ཡང་སྔོན་མ་གདུང་རྟེན་འདྲ་བོ་དང་དགོན་པ་ཞིག་རོ་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲ་མང་པོ་མཇལ་ཡས་འདུག། ད་སྔོན་མ་ཕལ་ཆེར་ཤོད་རྒྱུ་རེད་འདུག། ཟེར་བ་ནི་ཕལ་ཆེར་ད་ས་སྐྱིད་ལོས་འདྲ་བོ་ས་སྐྱིད་བྱས་འདུག། སྐྱིད་ཐང་མ་དེ་འདྲ་བོ་ཞིག་ད་ཡིན་ས་རེད། ལོ་རྒྱུས་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་ཚོ་ད་ལོ་རྒྱུས་གཞི་བཟུང་བྱས་ཡག་པོ་ཞིག་ཤེས་ཐུབ་མ་སོང་། ཕལ་ཆེར་ལོ་ 800 ཡས་མས་ཅིག་སྐད་ཆ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་ས་རེད། དེ་ལ་བརྩིས་པ་ན་ཕལ་ཆེར་ད་ 900 1000 དེ་ཡས་མས་ཤིག་ཡིན་ས་རེད། སྔོན་མ་འདི་ལ་ཅིག་སྒྲུབ་གྲྭ་འདྲ་བོ་ད་དེ་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ཆེན་པོ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡིན་ས་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་ད་ང་ཚོ་དེ་ས་ཆ་ཁོ་རང་གི་ཅིག་གསེར་གྱི་གཏེར་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་རབས་ཀྱི་སྐད་ཆ་འདྲ་བོ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཅིག་ཡང་དགོན་པ་ཁོ་རང་ལ་ཡང་འབུལ་རྟགས་དང་དེ་འདྲ་མང་པོ་སླེབས་ཡོད་རེད་པ། དེ་འདྲ་བྱུང་བ་ན་ཅིག་བསམ་མེད་བཅུག་རེད་ཟེར་ཅིག་སྐད་ཆ་ཞིག་འདུག། བསམ་མེད་ཟེར་དུས་ཕལ་ཆེར་ད་དེ་རིང་ཁ་སང་ཅིག་ཞུས་པ་ན་ད་རྫས་ངན་ང་ཚོ་དེ་ཅིག་དེ་འབམ་བཟོ་འདྲ་བོ་བྱས་ད་དེ་འདྲ་བོ་ཆགས་རེད་ཟེར་འདུག། ད་ལྟ་ས་ཆ་ས་ཆ་དེ་ཅིག་ཕུག་ཁུང་བཟོ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད་ཟེར་འདུག། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་ད་དགོན་པ་དེ་ཡི་ཨ་ནི་བླ་མ་དང་ཅིག་སློབ་མ་འདྲ་བོ་ཞིག་ལྷག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་ད་བཤད་སྲོལ་ལྟར་བ་ན་ཁོང་ཚོ་ད་དེ་ནས་ཕར་ཨ་ནི་དེ་གཡང་རྩེར་དགོན་པ་ལ་འཕུར་ནས་ཕེབས་རེད་འདྲ་བོ་ཞིག་འདུག། གང་ལྟར་ཀྱང་ད་དགོན་པ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་རྟེན་དང་ད་ཆོས་དེ་འདྲ་བོ་དེ་ཕལ་ཆེར་ཕྱིས་སུ་ད་གཡང་རྩེ་ལ་སྤོས་པའི་བཟོ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡིན་ས་རེད། སྤྱིར་བཏང་གི་ད་དགོན་པ་ཁོ་རང་ནས་སྤྱིར་བཏང་གི་དགོན་པ་དགོན་རྙིང་ཡོད་ས་དེ་དེ་འདྲའི་ས་ཆ་དེ་ཚོ་དེ་བཀའ་གཉན་པོ་དང་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཞིག་བརྩི་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་མི་དེ་ཚོ་ཡང་ཅིག་ཅ་ལག་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཆོས་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲའི་འདོན་ཡས་ཀྱི་དེ་འདྲ་ཐབས་ཤེས་བྱས་ཡིན་ས་ཡིན་ན་ཕྱིས་སུ་དེ་གི་རྐྱེན་གྱིས་ཨ་ནི་རྟགས་མཚན་ནད་ངན་དང་ཅིག་དེ་རྟགས་མཚན་ངན་པ་བྱུང་བའི་ལོ་རྒྱུས་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཡང་འདུག། འོ་ད་དེ་ཙམ་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་ནི་ཕ་ཕྱོགས་ལམ་འདི་ཕར་ད་ཉི་གསལ་འགྲོ་ས་རེད། ཡར་སྒང་འདི་ད་ཕ་ཕྱོགས་འགྲོ་ནི་ཕ་ཕྱོགས་ཀོ་མང་འདི་འདི་རྒྱབ་ལ་ཡོད་ས་རེད། ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་བླ་མ་དེ་ཨ་ནི་ཁོང་ད་འདི་ནི་ཕར་གཡང་རྩེ་ལ་ད་ལོ་རྒྱུས་ཁོང་ཚོ་བཤད་སྲོལ་ལ་ན་ཕལ་ཆེར་འཕུར་ནས་ཕེབས་པ་རེད་ཟེར་འདྲ་བོ་ཞིག་ འདུག། ད་ལྟའི་ག་འདྲ་ཡིན་ན་གང་ལྟར་ད་ཕྱིས་སུ་ད་འདི་དགོན་པ་ནང་ལོགས་ཀྱི་རྟེན་དང་ཆོས་མང་པོ་ཞིག་ཕར་གཡང་རྩེ་ལ་ནི་དེ་འདྲའི་གདན་ཞུས་པ་ཡིན་ས་རེད་འདུག། ལགས་སོ། ད་དེ་དངོས་གནས་ང་རང་ཚོ་ས་ཆ་དེ་ཅིག་ཁུག་ཀྱོག་ཅིག་ཐག་རིང་བའི་རྐྱེན་གྱིས་མ་གཏོགས་ལོ་རྒྱུས་ནང་དུ་ཧ་ཅང་གསལ་པོ་ཡིན་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པ་ཅིག་མཆོད་མཇལ་གནས་སྐོར་དེ་འདྲ་བ་ཞིག་འགྲོ་ལོས་པ་འོང་ལོས་པ་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་ས་ཆ་རེད་འདུག་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ལགས་སོ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་རཾ་ཡཾ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་རཾ་ཡཾ། སྟོང་པའི་ངང་ལས་བསང་རྫས་ཟག་པ་མེད་པའི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་བདུད་རྩི་འདོད་ཡོན་རྒྱ་མཚོའི་སྤྲིན་ཕུང་མཁའ་ཁྱབ་ཏུ་འཕྲོ་བར་གྱུར། ཨོཾ་སྭ་བྷཱ་ཝ་ཤུདྡྷ་སརྦ་དྷརྨ་སྭ་བྷཱ་ཝ་ཤུདྡྷོ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ། མཁའ་མཉམ་སྲིད་ཞིའི་སྐྱབས་ཀུན་སྙིང་པོའི་བཅུད། དབང་དྲག་རིག་འཛིན་པདྨ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ། ཁྱེད་སྐུར་སྣང་སྲིད་རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་རྫོགས། འགྲོ་ཀུན་སྲིད་ལས་བསྒྲལ་ཕྱིར་སྐྱབས་སུ་མཆི། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ། མཁའ་མཉམ་སྲིད་ཞིའི་སྐྱབས་ཀུན་སྙིང་པོའི་བཅུད། དབང་དྲག་རིག་འཛིན་པདྨ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ། ཁྱེད་སྐུར་སྣང་སྲིད་རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་རྫོགས། འགྲོ་ཀུན་སྲིད་ལས་བསྒྲལ་ཕྱིར་སྐྱབས་སུ་མཆི། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ། མཁའ་མཉམ་སྲིད་ཞིའི་སྐྱབས་ཀུན་སྙིང་པོའི་བཅུད། དབང་དྲག་རིག་འཛིན་པདྨ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ། ཁྱེད་སྐུར་སྣང་སྲིད་རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་རྫོགས། འགྲོ་ཀུན་སྲིད་ལས་བསྒྲལ་ཕྱིར་སྐྱབས་སུ་མཆི། གསང་མཆོག་ཡེ་ཤེས་འོད་གསལ་ཐིག་ལེའི་གཞིར། འགྲོ་ཀུན་སྒྲིབ་གསུམ་དག་ནས་སྐུ་དང་གསུང་། ཐུགས་ཀྱི་ཐིག་ལེར་ལྷུན་གྲུབ་སྣང་བཞིའི་ངང་། གཞོན་ནུ་བུམ་སྐུར་གྲོལ་བར་སེམས་བསྐྱེད་དོ། གསང་མཆོག་ཡེ་ཤེས་འོད་གསལ་ཐིག་ལེའི་གཞིར། འགྲོ་ཀུན་སྒྲིབ་གསུམ་དག་ནས་སྐུ་དང་གསུང་། ཐུགས་ཀྱི་ཐིག་ལེར་ལྷུན་གྲུབ་སྣང་བཞིའི་ངང་། གཞོན་ནུ་བུམ་སྐུར་གྲོལ་བར་སེམས་བསྐྱེད་དོ། གསང་མཆོག་ཡེ་ཤེས་འོད་གསལ་ཐིག་ལེའི་གཞིར། འགྲོ་ཀུན་སྒྲིབ་གསུམ་དག་ནས་སྐུ་དང་གསུང་། ཐུགས་ཀྱི་ཐིག་ལེར་ལྷུན་གྲུབ་སྣང་བཞིའི་ངང་། གཞོན་ནུ་བུམ་སྐུར་གྲོལ་བར་སེམས་བསྐྱེད་དོ། གཤིས་རིག་མ་བཅོས་གཉུག་མར་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་། གཏིང་མཐའ་བྲལ་བའི་འོད་གསལ་མཆོད་པ་འབུལ། འཁོར་བ་མྱང་འདས་མཉམ་ཉིད་ཀློང་དུ་བཤགས། བློ་བྲལ་ཆོས་ཟད་ཆེན་པོར་རྗེས་ཡི་རང་། ལྷུན་གྲུབ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་འཁོར་བསྐོར། འཁོར་བ་དོང་ནས་སྤྲུག་པར་གསོལ་བ་འདེབས། འཁོར་གསུམ་དམིགས་མཐའ་བྲལ་བའི་ཕ་མཐར་བསྔོ། གཤིས་རིག་མ་བཅོས་གཉུག་མར་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་། གཏིང་མཐའ་བྲལ་བའི་འོད་གསལ་མཆོད་པ་འབུལ། འཁོར་བ་མྱང་འདས་མཉམ་ཉིད་ཀློང་དུ་བཤགས། བློ་བྲལ་ཆོས་ཟད་ཆེན་པོར་རྗེས་ཡི་རང་། ལྷུན་གྲུབ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་འཁོར་བསྐོར། འཁོར་བ་དོང་ནས་སྤྲུག་པར་གསོལ་བ་འདེབས། འཁོར་གསུམ་དམིགས་མཐའ་བྲལ་བའི་ཕ་མཐར་བསྔོ། ཨོ་ལགས་སོ། ད་ང་ཚོ་དེ་སྐྱིད་ཐང་དགོན། དགོན་གྲོང་ཟེར་དགོས་པ་རེད། ད་དགོན་གྲོང་དང་ཆ་འདྲ་དེ་འདྲ་མཇལ་ཏེ་ང་ཚོ་ད་ལོག་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། དེ་ནས་མར་ད་ས་སྨུག་བར་བབས་དགོས་ཡོད་རེད། ད་ང་ཚོ་དེ་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན་ནོ། ད་ལམ་ཁ་ཡོད་ན་མེད་ན། སྟེང་ད་ཕལ་ཆེར་འདི་ཚོ་མེད་འགྲོ་བསམ་བསམ་འདྲ་བོ་རེད་འདུག། ཨོ་ད་འདི་འདྲ་བ་ཞིག་ཡོད་རེད་ཟེར་འདུག། ད་དེ་དངོས་གནས་རེད་འདུག་སྟེ། ཅིག་ངོ་མ་ས་སྨུག་ཟེར་དུས་ཅིག་ས་ལ་དེ་འོག་ལ་སྨུག་སྨུག་རུ་ཐོན་ནས། ད་འདི་འདྲ་བོ་མང་པོ་མཐོང་ཡ་ཡོད་རེད་འདྲ་བོ་ཟེར་འདུག། ད་དུ་ཅིག་འདི། ཨོ་ད་འདི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ཨོ་ད་ང་དེ་སྐྱིད་ཐང་དགོན་གྱི་ད་དེ་ཐུར་བབས་འགྲོ་ཡིན། ང་ཚོ་ད་རེས་ཕར་ཕྱོགས་ནས་སླེབས་པ་ཡིན། ད་ལྟ་དེ་ཚུར་ཕྱོགས་ཡར་སྒང་ནས་མར་སླེབས་ཡིན། ལམ་ཁ་དེ་ཁག་པོ་རང་འདུག། ང་ཚོ་ཁོང་ཚོའི་ཡུལ་མི་ཁོང་ཚོའི་ལབ་དོན་ལྟར་ན་དེ་བ་ཕྱུགས་དང་དེ་ཚོ་ལོ་ཚོད་ལམ་ཁ་རེད། ལས་སླ་པོ་རང་ཡོད་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག། ཡིན་ན་ཁག་པོ་རང་འདུག། ད་ལྟ་ཁོང་ཚོ་ཁ་ཤས་ཡར་སྒང་ལ་སླེབས་བཞིན་པ་རེད། ཁག་པོ་རང་འདུག། ད་ང་ཚོ་འདི་ནས་ཕར་ད་བག་ཉི་ཟླ་ཕྱོགས་ལ་འགྲོ་གི་ཡིན། ཨོ་ད་འདི་རྨོས་ཡུལ་ཁོང་ཚོའི་མི་དེ་ཚོའི་ཟེར་སྲོལ་ལ་སེང་གེ་ཡི་ཞབས་རྗེས་རེད་ཟེར་འདུག། ཕལ་ཆེར་འདི་འོག་ལ་ཡང་བྲིས་བཞག་འདུག། ཡིན་ན་ཡག་པོ་མཐོང་གི་མི་འདུག། ད་ཞབས་རྗེས་ཕལ་ཆེར་དེ་སེང་གེ་ཡི་སྔོན་མ་འདི་ནས་ཕར་ཕེབས་དུས་ཕལ་ཆེར་ལོ་ 15 16 འདྲ་ཞིག་ཟིན་དུས་ཤིག་གི་ ཕལ་ཆེར་དེ་ཡིན་ན། ད་འདི་ཚོ་ཞབས་རྗེས་མང་། དེ་འདྲ་རེད་འདུག། ད་ག་རེ་ཡིན་ན། ད་གང་ལྟར་ཀྱང་རྡོ་ལ་ཡ་མཚན་པའི་དེ་འདྲ་དེ་འདུག་ན་འདུག། སུ་ཡིན་ན་ནི་མི་ཤེས། ཨ་མོ། ཡ་སུ་གི་བསམ་པ། ཨོའི། ཨོའི། ཁྱོད་འཛིན་གྲྭ་ཚོ་ད་ཇོ་ལོ་ཉིན་དུ་ཡི་གྲོགས་ཀྱི་ད། ཁྱོད་བསམ་དང་། ཁྱོད་ཤུང་ཟེར། ཁྱོད་ཉི་ཟ། ཁྱོད་མེད་པ་མེད་པ་གཉིས་ཅིག་ད། ཁྱོད་ག་ར། བི་ཟ་བི་ཟ་ཡོད་ད་ཇོ་ལོ་གྲོགས་ཀྱི་ད། ང་ཤི་ཡོད་ད་ཅི་ཆ་གྲོགས་ཀྱི་ད། ཙམ་གང་ཞུ་བ། མར། ཁྱི་མ་ན། ཨ་སི་བ། यस्तो शान्त ठाउँमा यो पराई सराई गोली मार। ཁྱི་མ་ན། ཁྱི་མ་ན། ཁེ་པེ་ཐག་རེ་ལོ་གོ། རེ་ནོ་ག་ད་ཡང་ཟེར་ལེ་འགྲོ་ཡི། ཧེ་ཁེ་པེ་ལ། ཁྱི་དེ་ཙམ་ཙམ་འགྲོ་ནོ་དོ། ལབ་ར་ཡ་ལོག་འགྲོ་རྒྱ། ཡ་ཙམ་ཙམ་འགྲོ་ནོ་དོ། མགྱོགས་འགྲོ་ནོ་དོ། ཙམ་མོ་ཙམ་ཙམ་འགྲོ་ནོ་དོ། མགྱོགས་འགྲོ་ནོ་དོ། མགྱོགས་འགྲོ་ནོ་ཡ། ཞ་རོ་ལ་ཏི་ཡ་ཏེ། ས་པ་སང་ལེ། མགྱོགས་འགྲོ་ནོ། ཁྱེད་རང་ཞ་རོ་ལབ་ཅི་ག། ཁྱེད་མི་ལབ་ཏི་ག། ཞ་རོ་ཅི་ག་ལབ་ཅི་ག། གང་དུ་ཐོན་པ་ཅིག་དང་གང་དུ་ཐོན་པ་ཉིད་རང་སུ་ལབ་ཅི་ག་ཡིན་ན། ང་མ་ཞིག་ལབ་ཏི་ག། འབྲོག་པའི་ལུགས་སུ་ཅི་ཟེར། འབྲོག་པའི་ཨར་ལ་ཁམས་པ་ནས་ལ་ཆུང་སེ་ཡོ་སུ་ལབ་ཅི་ག། ཡ་ཡ། རྐང་པ། ཁོང་ད་ཁེ་པེ་གི་སློབ་ཕྲུག་ས་དང་ལེ་ཟེ། ཁྱོད་ས་དང་མེ་ནེ། ཁྱོད་མོ། ཁྱེད་རྫིག་པོ་བས། ད་ནང་ཁྱེད་གསུམ་པོ་གཅིག་ཀ་ནས་བླ་མ་ཆགས་ཀྱི་དོ། མཁན་པོ་ཆགས་ཀྱི་དོ། སློབ་དཔོན་ཆགས་ཀྱི་དོ། ཁྱོད་བླ་མ། ཁོ་སྤྲུལ་སྐུ། ཁྱོད་འདི། སྤྲེལ་ཚེ་རིང་ཅི་ཆགས་ཀྱི་དོ། སུ་ཨ། ཁོ་འཇིག་རྟེན་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡ། ང་བླ་མ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡ། ཁོ་སྤྲུལ་སྐུ་ཆགས་ཀྱི་འདུག། ཁོ་འཇིག་རྟེན་ཆགས་ཀྱི་འདུག། འདི་ཅི་ཚར་བ། ཁོ་ཨ། ཅི་འདྲ་ཟེར་ནི། ཁོ་ཆོས་དོན་འགྲོ་བ་ཟིན་འདུག་ཨ། ང་ནི་ད་ཁོ་མ་ད་ཁོ་འདུག། འོ་ད་ང་ཚོ་ད་རྨོས་ད་ལས་ཀྱི་འདི་ཚར། ད་ང་ཚོ་འདི་གཡང་རྩེ་དགོན་ལ་སླེབས་ཚར་བ་ཡིན། ཨ་འདི་གི་ད་འོ་ན་ལོ་རྒྱུས། ལུས་མི་དགོས་སྙིང་། ད་ལྟ་ལོ་ནི་དགོན་པ། སྙིང་རྗེ་བྲལ་ཞིག་རེད། དེ་ལ་དམར་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ནི། ཕ་གདུང་རྟེན་བྱུང་། ཨ་འདི་ག་ནས་ཡིན་ནོ། མདང་གོ་བ། ཨ་ནི་འདི་བླ་མ་རིམ་བྱུང་གི་གདུང་རྟེན། ཕ་ཕྱོགས་དགོན་པའི་རྒྱབ་ལ་ད་ལྟ་ཆོས་རྒྱལ་དཔལ་བཟང་པོ་དང་ཨ་ནི་ཧོར་ཆེན་བསོད་ནམས་བློ་གྲོས་གདུང་རྟེན་གྱི། ཨ་ནི་འདི་ལ་གཡང་རྩེ་དགོན་པ་དགོན་རྙིང་། ཨ་འདི་ཕ་ཕྱོགས་ངོས་ལ་ནི་དཔལ་འབྱོར་དགེ་འཕེལ་གླིང་། ཨ་ནི་སྒང་ལ་ནི་ ཨོ་དེ་འདི་འདུག་སོ། फेरि काठमाडौँमा यो खाना पनि हुँदो रहेछ क्या। म काठमाडौँ लाइट मात्र हो क्या। लाइट खान्छ। पहिला है। लाइट खान्थ्यो नि।